program eo im rej ṇa etan Pitōk Pein Bubu im Jiṃṃa eo im ej bōktok pija ak juon collection jān Joachim deBrum ejja ilo iaḷ in wōt. Im pija in, pija eo ear kōṃṃane ilo 1887 ilo aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Pija ṇe koṃij reiṃaan wōj ilo tōre in pitōk in, ej pijaan Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab kōrā eo ippān. Etan kōrā ṇe Luan. Ḷeo in im etotemto ad wōj roñjake ilo bwebwenato kōn ḷap eo an kab jeḷāḷọkjeṇ eo an ilo tōre ko ekōn buñ iṃ in ke ekōn Irooj Ḷapḷap im lale aolepen Ratak eañ jān Aur ñan Āneen Kio im pinej jenkwan Jortake aḷap eo an. Ejjab kanooj alikkar bwebwenato in ñe ewōr nejin Irooj Ṃurjel. Bōtaab men eo eaorōk bwe program in en kar bōktok im kaalwōj kōjwōj kake ekkar ñan ḷap eo an im bwebwenato in āinwōt ke program in epojak in naaj tipdiki joñan wōt an maroñ. Kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaan wōj im lo Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab lieṇe ippān Luan, ear kōṃṃane pija ṇe ilo aelōñ in Ṃaḷoeḷap ilo iiō ko jeṃḷọkuḷọk mour ko an ḷōṇe. Irooj Ṃurjel ej irooj eo in im pata eo eḷaptata ilo Ratak eañ ekar buñḷọk ilo tōre ko ej ruḷi aolepen Ratak eañ. Reiṃaan wōj ṃōk im lukkuun katmejaṃ im lale paotokin Irooj Ḷapḷap ṇe kar an Ratak eañ. Ḷeo im ekar tariṇae ippān Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kōn iṃ ḷapḷap eo im ebuñbuñ me ekar ṃan taujin taujin ri tariṇae ikōtaan Ṃaḷoeḷap, ioon āne eṇ kab āne eo wōt iturin Ṃaḷoeḷap turōk, turōkin Ṃaḷoeḷap, ṃaan Ṃaḷoeḷap turōk. Pata eo ṃoktata ṇae ḷōṇe Ṃurjel, ekwe ijo ekar buñ im eddāpilpil ie, ej ijeṇe ṃaan Ṃaḷoeḷap turōk. Koṃ naaj ḷak ilọk ñan jeṇe, koṃ naaj loe ñe ej lōñ wōt ṃōttan di ko rejjañin jako, bwe ekar mej ijeṇe, ekar obrak kōn armej rekar pelik pear ilo bok eo iien eo, ro rekar buñ ilo iṃ in. Āne ṇe ṃaan Ṃaḷoeḷap turōk etan Eoon-epje, ijo Irooj Ḷapḷap Jitiaṃ kab ro doon rekar joor ṃanṃan iien ṇe. Ak ioon āne eṇ Tōrwa ṇe, ekwe me eo an Irooj Ḷapḷap Ṃurjel kab irooj ro wōj ṃōttan ej pād ilo Likeañ. Me, ajri raṇ, meḷeḷein juon jikin eṃōj aer ejaake kōn dekā im kapene bwe ejjeḷọk armej en maroñ deḷọñ ie. Ilowaan me in ḷōḷḷap ro reperantata jān aelōñ in Ṃaḷoeḷap im rekōn itok jān āne ṇe rej ba Jañ, bwe ijo eperan ṃōṃaanin ṇe ilo Ṃaḷoeḷap ekkar ñan bwebwenato, rej pād ilowaan me ṇe ippān irooj ṇe Ṃurjel. Taujin taujin ri tariṇae ilikin me in rekar diwōj im iioon taujin ko an Irooj Ḷapḷap Jitiaṃ im irooj ear itaak im kōḷọk im kijoñjoñ in jān wōt 50 im men ñeñe toḷọkin jar eo jān me ṇe likḷọk ñan ṃaan āne ṇe turōk. Iṃ in ej juon iṃ eḷap ṃōttan iṃ ko reḷḷap ilo Ratak āinwōt ke ekar pād wōt taujin armej, ṃaan im kōrā jiṃor. Ekwe, kar iṃ eo iṃ in Irooj Ḷapḷap Ṃurjel, ḷōṇe koṃij reiṃaan wōj ilo jọteen in im lo pijaan, ijeṇe ej jitṃanṃan iṃaan mejaṃ, kab kōrā ṇe ippān. Bwebwenato ej kōmeḷeḷeik kōj bwe ālikin iṃ ḷapḷap in im ekar pād wōt taujin taujin ri tariṇae ijeṇ im ijeṇ, iuṃwin pein Ṃurjel kab ri tariṇae ro an kab Jitiaṃ im ri tariṇae ro an, Irooj Ḷapḷap in Jitiaṃ ekar bar ewilik. Ewilik meḷeḷein jenlikḷọk. Im rọọl im jeraktok ñan aelōñ kein ruo, Mājro kab Arṇo, im Mile, aelōñ kein jilu, im bōk aolepen jar ko wōj ṃōttan bwe en ilān lukkuun kōjepepḷọk Ṃaḷoeḷap kab irooj ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe. Ijoke, ejja kōn jeḷā ko wōt ad im an rūtto ro ad, ke ekar jerak inej in, ālikin an ḷeo tiltil ro wōj nukun iaelōñ kein rak, Irooj Jitiaṃ ekar jino jerak ṃaan inej eo. Im ṃaan inej eo ej ḷeen aelōñ in Aur, wa ko ṃaantata, a ej jañin jeṃḷọk aer bwil jān iaar in Mājro. Meḷeḷein, ṃaan inej eo epād iaar in Aur, ak ej bwil wōt wa im buñlik, ej jañin jeṃḷọk. O, eṃool ñe je kar kōḷmānḷọkjeṇ, taujin wa men in ekar bwil. Joñan ḷap iṃ in. Ijoke būroṃōj eo dein, ilo metowa dikdik ṇe, lōḷḷap ro i Ṃaḷoeḷap rekar rane peier ilo upaaj ko, ej ṃōj in kōjeḷtakḷọk ñan rear, im jerak kōto an kallimlim ṇe. Men ṇe ej kūrtok taibuun ko reḷḷap bwe ren ruje ni im mā im bōb, im keoḷọk eṃ, im kọkkure inej in ṇa ilo meto, etal etal ejjeḷọk juon etōprak. Irooj Jitiaṃ, ḷeo me ekar juṃae Ṃurjel, ekar wōr ad roñ bwebwenato in kab miro in bajjek. ke rej ba ekar eọtōkḷọk ilo Ānewetak. Wa eo waan ekar tōprakḷọk ilo Ānewetak. Im mour iuṃwin jet bōlen raan im allōñ, im iiō emaroñ tokālik emej, ak ekar kōṇaan bar jepḷaaktak bwe en itōn kōjjeṃḷọkḷọk pata in an, āinwōt ke baj ṃōṃaan in raan jeko, rejāmin bōjrak jān men en rekar ḷōmṇake. Kar kōttōpar eo an irooj Jitiaṃ in. Ak loklok jabōn kilaad, ilo iaḷ in kallimlim, ekar peḷọk kab taujin eo ekar jerakrōk ippān, ejjeḷọk juon emour. Wa eo wōt waan Jitiaṃ jej roñ ke ekar eọtōkḷọk ilo Ānewetak, im pād ie, im wōr nejin ṇa ie, im eḷaññe koṃij roñ ke ewōr irooj Ānewetak etan in Jitiaṃ, ekwe ej etan Jitiaṃ eo ḷein. Im men eo jej kaṃool kake in, ke iroojḷapḷap Jitiaṃ ekar eọtōkḷọk Ānewetak, kōnke āt jab in Jitiaṃ ej jab etan aelōñ jab kaṇe rilik, ak etan wōt aelōñ jab kein rear. Im jej maroñ kaṃoole ilo ad āinwōt tōmak bwebwenato ko jej roñjaki, bōtaab bwebwenato in ej kōmmeḷeḷeiki ke Jitiaṃ ejjeḷọk juon iaan inej eo an ekar tōkeak iaar in Ṃaḷoeḷap. Tokjān kajoor in men ṇe rej ba kallimlim. Ajri raṇ, kallimlim meḷeḷein allōk taiboon ko bwe ren jeer tok jān peḷaakin laḷ in, im kọkkurkure Ṃajeḷ in. Ie eo reḷak kar buñḷọk, ebwilọk ni im mā im bōb, ej ṃōjin aer rup juon inej in tariṇae kileplep. Ewōr ad tōmak bwe ejja ilo kajoor in kallimlim wōt, emaroñ kar rupi tiṃa kaṇe waad kōn ṇo ko rekajoor. Ak jeḷā in ejako ippādeañ rainin. Kōnke jekar jojo ṃōḷḷọk, im jab arōki kein me ejjeḷọk oṇaer, im jejāmin naaj kar wiaiki kōn joḷọk taujin tala, ak al wōt, im elōñjak taiboon ko reḷḷap ipeḷaakin laḷ in, im ṃakūtkūt ilo mejatoto kein. Etan men in kallimlim. Ekwe unin an jab jeṃḷọk pata in an irooj ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, irooj Murjel, kab Jitiaṃ, kōnke kallimlim eo ekar waḷọk im ruje aolepen inej eo. Ak eḷaññe ekar jab rup ilo iaḷ in kallimlim, ekwe, irooj in jej reiṃaanwōj im loe, me ej itōn būro ippādwōj, unin ej ba ejāmin naaj kar tep ilo iien eo. Ewōr an kar armej kōjatdikdik im tōmak bwe joñan inej ḷap eo irooj Jitiaṃ ekar kōpooje, bōlen enaaj kar iiet armej in aolepen aetle ṇe, jān joñan armej eo ekar eṃṃakūt jān Mile, Arṇo, kab aelōñ in. Im men eo in program in ekar bōktok, eaorōk bwe kōjwōj lo ḷein, ekar baj ḷap bwebwenato in, im jān etto in adwōj kar roñjake ak jejjañin kar loe. Ak tokjān tiljek in oṇaake an collection kein an Joachim kab pitōk pein būbū im jiṃṃa, rebōktok kaioki bwe kōjwōj lo kōn mejād, kōj eo jejāmin naaj kar lo miroun kab añin iroojḷapḷap in. Jebūroṃōj bwe jen kar bar lo pija in Jitiaṃ, ak bōlen bar juon iien eḷaññe alikkar program in enaaj bōktok. Bwe jen keidi ḷōṃarein erro kar tōrṃae doon in jinoin bwe erro en mejaḷ Ratak Eañ, āinwōt ke kar raan ko raan in tariṇae im pukpukot jabōn eo iṃaan ṃade, ak ejjeḷọk eṃṃaan ej kōllaadikdik bajjek, ej ṃōjin aer bōki jea ko reutiej. Ekwe, eñṇe iroojḷapḷap Jitiaṃ, ak Murjel, ejjab alikkar ekar wōr ke nejin, ak eaorōk bwe kōjwōj loe. Ak eḷaññe jekōṇaan meḷeḷe eḷapḷọk, ekwe jenaaj tar irooj ro rainin an aelōñ Ṃaḷoeḷap im aetle ṇe ñan adwōj buki meḷeḷe ko eḷaññe ej wōr wōt meḷeḷe ko ippāer. Meḷeḷein irooj Murjel. Eñṇe kar pitōk pein būbū jidik eo jej kar pād ie iuṃwin collection in an Joachim deBrum im bōktok pija in irooj ṇe bwe kōjwōj jen kalimjeke. Ak ilo iien in jenaaj door pija in im kajjioñ eṃṃakūt im bōktok juon piit kijoñjoñ jān ajri ro nejid ilo Roñroñ ñan aer kōpeḷḷọk juon piit ñan kōj ṃōk. Piit in ekar kōṃṃan ilo iiō jeṃḷọk kiiō. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān jikuuḷ eo ilo Roñroñ ālikin adwōj lo piit kijoñjoñ eo rekar kōṃṃane im jen jab meḷọkḷọk bwe jān wōt ad lo